आदिलाबाद जिल्ला नारनूर मंडलम मरि मूल ग्रामम बलनपुर नाटे कापुस नगा पोरे येहवाल समाचार। 750 जय सेवा न्यूज मीलासे समाचार। गोंडवानतूर केति कीवलीर आयग वायग दातलीर वावटे कापुस, जोन्ना, वंजिंग, पुड़पुल, पेसेल वाटंतेरो। मालदगा जाड़ी रोडा आतके पोरई हंतेरो। उरकुनु वावट काम कीवाले वेले सोक मनंता। सकरे तेतके पोर्सोनल वावटने काम किंतेरो। रमान को बाई वावटे काम कीसेर मनतोम, गुल कापुस नगा जाड़े आता। समदिर काम हीने, गुल काम कीतेके। काम कीतेके ने, जब सी बताई यस बरकत गिरवानता। बटी वावटे काम किया, सोंज गिरे, हीन रब बोध काम कीतेके, जंगुबाई डोपमेन जावा सीनता, नाड़ी दोसी काम कियाना। हाँ? असके माकुन डोपमेन जावा सीनता, समदिरे, मावा काम ते माकुन एप्पुडु मम्मट वावटे काम कीवलीरे। माक नौकरी सिले, माक बतंगे सिले, मम्मट जंगुबाईन फरोल मुड़सी काम कीसी। मम्मट पिसवालीर आंदो, इंकेते माकुन गुल चोकोट वावटे काम कींतोम तानाई फरोल, वावटे येहनेके तानाई फरोल, रोन सोतेके तानाई फरोल, जंगुबाईन फरोल, काम कीसेर मनतो, माक डोपमेन जावा सीनता। समदिरे हीनु काम कियाना, जाड़िंग कीवा वाहुकने, बटी वेली वालगी धंधा कीवा, समदिरे मुचल्यारसी काम कीसी, पंडूसी, समदिर के नावा जय सेवा। वावटे केती कीतेकने मावा पिसकती अंता इंजरे वावटेने काम धंधा किंतेरो। तेते गिना नाक वावटे, नुलपे तेते गिना वावटेने। नना, नाक वावुर बय कूसी। येहवाल, वावटे सोनवाल। मराठी येहतेके ने कुनबिदारल, बताई गिरा अंता। काम कीवेके माक बताल पेटी तेगा यार। पंटा बिजा वाटसी रोन मतेके, पेंदा गिरे, रिकामु, बदलाम कीतेके, बहाना अंते चुसा काम समदिरे कीमड़ु। होरे, इवी यार, कीतेके। इंगे पेन दया चूपने, पे ताना बरे चूपु, मावा बरे मेहनतु। कीतेके रिकाम इंगे फरोल, मावा मेहनत मरट किया लागार। सकरे तेची, दंदा, दड़िया, थाली कीसी, समदी कीसी, सकर बकर वावटे वातेके, काम दिसंता। डेढ़ दुपरी वासीकुन काम कीकहतेके बाल दिसार। नाक बय कूसी वावटे इंजेरे नना। सकरे फोड़ पेसितेके येर तोगा वालते नन वावटेने।